बोलो विष्णु भगवान की जय, एकादशी माता की जय। कुंती पुत्तर धर्मराज युधिष्ठिर ने श्री कृष्ण भगवान गी आखेआ कि हून तुस मिगी सौन म्हीने दे शुक्ल पक्ष दी कास्ती दा नांऽ ते कथा सनाओ। ते कृष्ण भगवान सनांदे कि इस कास्ती दा नांऽ पुत्रदा कास्ती ऐ ते एह्दी कथा सुनने कन्नै गै वाजपेय यज्ञ दा फल मिलदा ऐ। फिर एह्दी कथा सनांदे कि इक महिष्मति नांऽ दी नगरी च इक महिजित नांऽ दा राजा हा ते ओह्दा कोई पुत्तर हैनी हा। ते ओह् दिन रात बड़ी चिंता च रौह्न लगा, कीजे शास्त्र अनुसार आखदे कि बिना पुत्तर दे इस लोक ते परलोक च सुख हैनी होंदा। ते राजा ने पुत्तर प्राप्ति आस्तै बड़े गै जतन कीते, पर सब निष्फल होई गे। ते जिʼयां जिʼयां राजा स्याना होन लगा, ते इʼयां इʼयां ओह्दी चिंता होर बधन लगी पेई। ते उसी अपने राजपाठ दी सुख सुविधा बी कंडे आह्ला लेखा चुब्भन लगी पेई। ते राजा ने इक दिन सभा लाई, सारी प्रजा गी अपना दुख दर्द सनाया भई मी जबरदस्ती कुसै कोला कदें जमीन, पैसा कदें निं मंगेआ। ते अपनी प्रजा दा पालन अपने परिवार आह्ला लेखा कीता। कदें कुसै कन्नै भेदभाव निं कीता। फिर बी इन्ना म्हान दुख भोगने पवा दा मिगी, ते मिगी कोई एह्दी बजह समझ निं आवा दी। ते अपने राजा दी मदद करने आस्तै मंत्रीगण आदि जंगल च बड़े-बड़े रिशी मुनियें कोल गे। ते उत्थै इक महारिशी लोमश, जेह्ड़ा बड़ा स्याना हा, ते महारिशी लोमश ने उन प्रजा दी अपने आश्रम च बड़ी आओ भगत कीती। ते उʼनें बी रिशी मुनियें दा बड़ा आदर सत्कार कीता। ते मुनि गी अपने औने दा कारण दस्सेआ ते इʼयां इʼयां साढ़ा राजा ऐ जेह्ड़ा, ओह् बड़ा दुखी ऐ। ते हे मुनि, राजा महिजित ने कदें कुसै दा दिल निं दुखाया, फिर बी उसी म्हान दुख भोगने पवा दा। ते एह्दा केह् कारण ऐ? राजा दे सुख च गै प्रजा दा सुख ऐ। ते सानूं राजा दा दुख दूर करने आस्तै कोई उपाय दस्सो। ते लोमश रिशी ने अक्खां बंद कीतियां ते राजे दा पिछला जन्म दिक्खी लेआ। ते राजा हा जेह्ड़ा, ओह् पिछले जन्म च बड़ा गरीब हा ते होर बुरे कर्म करदा हा। ते इक दिन ओह् दʼऊं दिनें दा भुक्खा त्रेहाया कुतै तलाब च पानी पीन लगा। ते उत्थै इक प्यासी गौ बी पानी पिया दी ही। ते उन्न गवा गी त्रेहाई दी गै बक्खी कीता ते आपूं पानी पीन लगी पेआ। ते उस दिन कास्ती ही ते पूरा दिन भुक्खा रौह्ने कन्नै ओह्दा बर्त होई गेआ। ते बर्ता दे म्हात्म कन्नै उसी इस जन्म च राज्य मिलेआ, राजा बने दा ओह्। ते प्यासी गवा गी बक्खी करने दे पाप कन्नै उसी कोई पुत्तर निं होआ दा। ते लोमश रिशी आखदे, "हे ब्राह्मण, तुस इʼयां करो भई सारे जने इस पुत्रदा कास्ती दा विधिपूर्वक बर्त करो ते दुआई आह्ले दिन ओह्दा फल अपने राजे गी देओ।" ते सारी प्रजा ने लोमश रिशी दे आखने पर इस पुत्रदा कास्ती दा बर्त कीता। ते दुआई आह्ले दिन ओह्दा फल जेह्ड़ा अपने राजे महिजित गी दित्ता। ते उस कास्ती दे बर्त दे प्रभाव कन्नै राजा दे घर पुत्तर होएआ। ते तां करियै इस कास्ती दा नांऽ पुत्रदा कास्ती पेआ। ते कृष्ण भगवान आखदे, "इस बर्त दे प्रभाव कन्नै इस लोक च सुख ते परलोक च स्वर्ग मिलदा।" बोलो विष्णु भगवान की जय, एकादशी माता की जय।